Hello, ripengrang, sakantikon mitelsoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 27, 3 months, 2025. De, da·ode, mijalode, na·simangna first-ode 14 kal·amo, 14 kal·a. Second-ode an 89 kal·a. Na·simangna salgnide namen success ong·jajok. Mongolbar, Budbarde na·simangna success ong·jamo. Haida da·alo angni isapko kal·naba donga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode. Bang·gija kal·e nina gita man·genmo. Salgni success ong·jajok, na·simangna ian da·o anga na·simangna house ending-rangko skanggipa ra·baenga, na·simang kal·e nina gita man·genmo. De, da·ode anga na·simangna da·alni isapko anga na·simangna house aro ending-rangko on·atgen. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·genmo. Basakobade na·simangna antisao da·o salgittam dongkuengamo. Salgittamo haida success ong·naba donga, na·simang ra·e nina man·kugenmo. Salgittam dongkuenga, Bristibar, Sukulbar, Sonibar. Salgittamde na·simangna salsade namen, Sombarode namen success ong·a. House namen anga na·simangna 7 house on·gipao na·simangna namen success ong·amo. Da·ode, da·alni Da·alni house-ko anga na·simangna ra·baenga. Da·alni house de. Da·alni house de anga na·simangna 6-ko man·amo. 6, 8. Ending de 5, 3. Da·ode, na·simang da·alni bako je mandean house ra·na sikenga, 8 ming 6-ko ra·e nina gita man·genmo. Aro je mandean na·simang ending ra·na sikenga, 5 ming 3-ko ra·e nibomo. Ian na·simangna da·alode uniko tarie kal·na gita mingchigni guti ong·katgen. Na·simang uniko tarie kal·na gita man·aigenmo. Skanggipa anga na·simangko dake u·iatenga. Je mandean na·simang gital ong·e angni channel-ko nipaa. Namnikpaode na·simang angni channel-ko subscribe ka·e donbomo. Aro na·simang ia house ending-oniko tarie kal·na gita anga na·simangna tariatenga, na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. Da·ode, uniko na·simang skanggipa 86, 68 dake kal·bo. 53, 35, 85, 58, 63, 36, 05, 50, 55, 56, 65 ni sasem. Aro 83, 38 dake kal·bomo. Iano mingchigni guti ong·katgen. Uniko na·simang tarie kal·na gita man·aigenmo. Da·ode, na·simang je mandean ia house ending-oniko tarie kal·na changjachim. Na·simangna anga dak dakataha, chin dakatahamo. Na·simang tarie kal·na kusi ong·ode, tarie kal·na gita man·aigenmo. De, da·ode anga na·simangna da·alni pair number-ko kal·e nina sikode, na·simangna anga mingbonga select ka·baengamo. Da·alni pair number de an. Da·alni pair number de an 99. 00. 00. 55. 66, 88, 88. Ia mingbongako na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. All pair ra·na nangjawa, na·simang uniko kal·na gita man·aigenmo. Da·ode, na·simang unique-kode angni hisapni gita ia 99-ko kal·e nibo. Ia 88-ko kal·e nibomo. Iako na·simangna angni hisapni gita man·ako na·simangna mark ka·atengamo. Da·ode, da·alni anga soldi man·engamo, na·simangna gingchi agana gita dakaengjok, gingtingchi agana gita dakaia. Jeba ong·bo, na·simang angni video-ko nigiparang ma·siaigenmo. Da·ode, da·alni direct number-ko anga na·simangna mingsa house-onikon ra·barongamo, direct number-o. Kusi ong·ode na·simang kal·na gita man·aigen. Ian da·alni direct number-kode anga 9 house-oniko na·simangna select ka·benga. Skanggipa 90, 95, 95, 10, 96, 96, 98. Iako ra·e nibomo. Ripengrang, unique-kode na·simangna ia 95-ko on·atenga. Ia 10-ko on·atengamo. Ia minggniko na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigen. Da·ode, na·simangna hit number-ko anga na·simangna ra·bengamo. Da·alni hit number-de mingsa house-onian, 4 house-oni, 49, 49, 40, 45, 46, 48. Ia mingbongako na·simang ra·e nina gita man·agenmo. De, ripengrang, unique-kode na·simangna ia 45-ko on·atenga. Ia 49-ko on·atengamo. Ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·agen. Da·ode, na·simangna anga an·tangni hisapkon hit number gimikkon on·atahamo. Da·ode anga na·simangna mijatamo angni jumang nikgipako aganatgen, na·simang kal·e nina gita man·agen. Ian mijatamo angni jumang nikgipade jumangchi ia me·chikma saksa bi·sa ba·e on·bagipako me·asa saksara bi·sako rimeming namen ia me·chik bi·sa chonenga, ja 6 ja 7-rangsan ong·aigenmo. Da·ode iko bia rimeming ku·dimengamo, ku·dimenga aro jikgipa dongjanigimin, dongkujanigimin, biade ia bi·sana mikboke bi·sakoba donangbo ine aganengamo. Da·ode na·simangna ian bi·sade 2, 3 ong·aigen, 2, 3 ong·aigen. Na·simangna me·asade gipake ku·dimanigimin me·asade 6 ong·rongamo. Na·simang 6 house-ko ra·e niaibo. Ia 6 house anga na·simangna 6 house-kode ong·e nikengamo, angni hisapni gita haida ong·genmo ong·jama. 63, 62 iarangko na·simang ra·batna gita man·agenmo. Da·ode ia me·chikma saksara biara ia bi·sako rimanigimin kusi ong·en biaba ka·dingengamo, ka·dingenga. Haida na·simangna ian 65, 56 dakeba ong·naba donga. Na·simang iakoba ra·e nina gita man·aigenmo. Basakobade jumang gitaba kal·a, basakobade jumang gitaba kal·ja, unigimin na·simangna jumang nikani somoiode anga pangnan na·simangna sualatengamo. Jeba ong·bo, na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina man·gen. Ian house-de na·simang 6 house-den ong·naba donga. Hisapni gitade, jumangni gitaba na·simangna ian bi·sade 2, 3 ong·aia. Na·simang 2, 3-ko ra·e nina skode 63, 62 dake ra·e nina gita man·gen aro 65, 56 dake ra·na gita man·agen. Na·simang ulta ka·e ra·na gita man·gen. 62-koba na·simang 26, 63-koba 36 dake na·simang ra·e nina gita man·agen. De, da·ode anga na·simangna skanggipa hisapko on·ataha, na·simang hisapko kal·e nina kusi ong·oba kal·e nina gita man·agen. Aro gnigipao na·simangna jumangkoba pangnan aganatrongenga, na·simang iarangkoba kal·na gita man·agen. Anga salgnide na·simangna success ong·e man·jajok. Sombalode na·simangna house-de namen success ong·achim. Mongolbal, Budbalde na·simangna success ong·e man·jajokmo. Haida da·alrang na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·agenmo. De, da·alni video-de iarangsan, nisuba sakantiko mitela.